Хүндэтэ нүхэд, танай анхаралда шэб шэнэхэн «Түхэриг» шоу эхилжэ байна. Юһэн бүлгэм хоорондоо үрсэлдэжэ, гол шан 30 мянган түхэриг шүүхэ гэжэ оролдохо юм. Эдир залуушуулнай өөрын бүлгэм бүридхэжэ, «Сахилгаан» гэжэ нэрлэбэ. Оюутан залуус эрдэм мэдэлгээ ашаглаад, хэр һайн хабаадалсаха гээшэб, анхаралтайгаар харая. Аймшагтай гоёор үдэрэй амгалан амар мэндэ, эрхим хүндэтэ манай телехарагшад. Танай анхаралда «Түхэриг» гэһэн дамжуулгамнай үргэлжэлхөөр, тиигээд үнэн зүрхэнһөө залуу хабаадалсагшадаа угтан абая. Сайн байна. Сайн байна. Ямар бэрхэ эрхим даа, залуушуул сугларжа. Хэн гэжэ нэрэтэйбта, юунэйнгөө, бүлгэмэйнгөө нэрыень хэлэжэ үгыт, ямар нютагайбта, юу хэдэгбта гээд хөөрөөд үгыт. За, гэжэ. Бидэ хадаа «Сахилгаан» гэжэ бүлгэм болонобди. Тиигээд гурбан хүбүүд, хоёр басагад болонобди. Тиигээд бидэ хадаа хамтархадаа Хэжэнгын, Яруунын, Агын, Баргажанай гээд нэгэ бүлгэм болжо хамтараад байнабди. Нэрэтнай? Минии нэрэ Бадма. Да, би Ким. За, һайн. Юун гэжэ нэрэтэй бүлгэм гээшэбта? Оюутад гү? Оюутад. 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 Аха. Зэ. Манай бүлгэмэй нэрэмнай «Сахилгаан». «Сахилгаан». Оо, яа. Оо. Таанадта мүнгэн хэрэгтэй байгаа бэзэ. Ой, хэрэгтэй юм ааб даа, юу? Оюутадта хэрэгтэй юм даа. Нэгэдэхи шата. «Мэдэмхэй». Буряад арадай түүхэ, соёл, ёһо заншал гэхэ мэтэ сэдэбтэй холбоотой табан асуудалда харюулха хэрэгтэй. Хүбүүн басаган хоёроо ниилүүлжэ гэрлүүлһэн хоёр айл бэе бэедээ хэн болоно? Худанар. Зүб. Худа урагууд. Зэ, шагна. Зэ, шагна ябажа. За, хоёрдохи асуудалнай харюу үгөө. Улаалзай сэсэгэй үндэһэ малтажа, хоол эдеэндэ хэрэглэдэг бэлэй. Тэрэ үндэһыень юун гэдэг бэ? Үндэһыень? Үндэһыень. Улаалзай сэсэгэй. Үндэһыень юун гэжэ нэрлэдэг? Үндэһэн хадаа үндэһэн. Үгы л даа. Һайнаар шэбшээд үзыш даа. Яаралтагүй. Үндэһыень. Дуулажаш болоогүй, залуудахань. Арай дуулаад үгыт. Хэлэхэ юм гү? Хэлыт. Тибэһэн гэдэг. Аа, һанажа мэдэжэл байгаа бшуу. Гурбадахи асуудал. Дэлхэйдэ суута гараһан буряад уран барималшан хэн бэ? Даши Намдаков. Зэ, залуушуул нэгэдэл шангараа лэ. Хэжэл, хэжэл байна. Асуудалнуудтамнай харюусажал байна. Зэ, дүрбэдэхи асуудал. Буряад Уласай хуули тогтоохо газар нэрлэгты. Хурал. Тон зүб. Хүбүүн хадаа. Тон хүндэтэй бүгэдэ томо айлшанда ямар эдеэ табидаг заншалтай байгааб? Төөлэй. Хониной төөлэй. Шанга хүн байнаш даа, Бадма. Бэрхэ даа. Үнэн шта, залуушуулшни шуран байна. Түргэн, түргэн харюу. Тиимэ. Зэ, тиихэдэ табан асуудалһаамнай хэдын зүб харюу үгөөбши? Дүрбэ. Дүрбэ. Зэ, шанга байнаш. Аха. Һайн байнаш. Зэ, саашадаа юу, хабаадагшаяа ури даа, бэрхэ байнаш даа. Зэ. Зэ. Бакалаврайнгаа образованияар харгы барилгын инженер болоноб. Тиигээд тренерээр уже хүдэлжэ үзэһэн байнаб, харгы баряа. Тиигээд тиимэ. Хаагуур харгы баряабши? Сейчас телевизорээр хараа зон шамайе һайса хараахал даа. Үгы, яала һайнаар хээбшил даа. Тэрэ Загарайн аймагта, тэрэ Онохойһоо Загарай хүрэтэр. Тиигээд Загарайһаа Новая Брянь хүрэтэр гээд тиигээд харгы хэһэн байнаб. Энэ гүрэнэй талаһаа иимэ туһаламжа юумэн ябаа һаань, энэ залуушуулые, энэ залуу хүрэгтэниие иимэ юумэндэ һургаха хэрэгтэй гэжэ һананаб. Юундэб гэхэдэ, залуушуул иимэ һонин наада юумээр гээд һонирхохо, тэрэ буряад хэлэндээ һураха гэжэ тиимэ сэдьхэл соонь тэрэ гал бадарха болоно гэжэ һананаб. Зэ, бүгэдэ нютагаархид. Танай анхаралда хоёрдохи шатамнай эхилбэ. Тиигээд лэ «Сахилгаан» гэһэн бүлгэмэймнай хоёрдохи хабаадагшань ерэбэ. Танилсая, хэн гэжэ нэрэтэйб? Болот. Болот. Хоёрдохи шата. «Дуушан арад». Энэ шатада буряад дуу, үгы һаа дуушые тааха ёһотой. Али гү буряад дуу ород хэлэн дээрэ оршуулһан хэһэг зүбөөр таажа оршуулха хэрэгтэй. Түрүүшын буряад дуун тухай удхыень хөөрэжэ үгэхэдэм, дууень таагаарай. Зэ. Манай буряадай хойто зүгэй аймагай түб тухай дуун. Ниислэл гэхэдэ болохо. Тэрэ нютагта Зандан Жуу бурхан заларжа һуудаг. Ямар дуун бэ? Нарона, кымнай шэмэр кымнай хаантай кымнай? Сосново-Озёрско гү? Тэ, Сосново-Озёрско, тэ буряад нэрэтэй. Вот, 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 тэрэ. О, хайшаа шоо би аяа. Ага, одоо юрэдөө мүн. Ямар нютаг? Энэ Яруунын хидэрэ. Эндэ байжа ябажа байна гүш. Яруунын хүн бии гү? Булган саа. Үгы гү? Минии эжы Яруунын. Оо, тэ ямар нютаг юм? Улхасаа. Тэ. Аймагайтнай түбынь юун юм? Нарһата. Юун тухай дуун бэ? Нарһата тухай. Дуулыш. Арай, хам. Шэхэнһээ тата-татаар нэгэ зүб нэрыень таабаш. Сэлгеэхэн һэбшээ. Нарһата. Зэ, болоо. Түрүүшын дуу. Болод хүбүүмнай тааба. Зэ, ород дуунай үгэ буряад хэлэн дээрэ оршуулаабди. Зэ, наратай үдэрнүүд үгы болобо. Шубуудшье мордожо ошонхой. Мүнөө бидэ гансаараа 7 хоногые үнгэргэжэ байнабди. Оршуула, ород дуу. Наратай үдэрнүүд үнгэрбэ, солнечные дни закончились. Зэ. Үшөө болохо гү? Таагыш. С тобой вдвоём, с тобой вдвоём, любимая. Тэрэ, тэрэ, они тоже. Арай, эс тоглолжо байна шамда. Арай, тархи соо мэргэнэл даа. Зэ, тааба гүш? Исчезли солнечные дни, и птицы улетели. И вот проводим мы одни неделю за неделей. Вдвоём с тобой, вдвоём с тобой. Как же? Үгы. Остались ты да я. Зэ. Хоёрдохи дуу, тааба гүш, гурбадахи дуу. Ябая. Буряад дуушан. Тааха ёһотой. Дуушан. Энэ дуушамнай манай буряад эстрадын хатан гэһэн солодо хүртэһэн юм. Ганса дуушан бэшэ, хүгжэмэй зохёолшо, продюсер баһа. Залуушуулай дуун, Басаганай дуун, Намуухан һүни гэхэ мэтэ дуу дууладаг. Буряад Уласай габьяата зүжэгшэн хэн бэ? Үгы, гээшэ даа. Дуунуудынь хэлээд үгөөб. Басаганай дуун, Залуушуулай дуун. Намуухан һүни. Дуунуудынь хэлээд үгөөб. Ой, яана яа. Дуунууд. Ой, хатараад үгөөш. Яагаад мэдэдэггүй юм? Манай буряад эстрадын хатан, дуушан, басаган, продюсер болдог. Үгы гү? Үгы. Мэдэгма Доржиева, яажа болоод, да, зэ, саашань ябая. Буряад дуунай үгэ ород хэлэн дээрэ оршуулаабди. Таагаарай. Ты легенда моего народа, быстрый мой скакун. Когда мчусь прямо вдаль, душа переполняется радостью. Хамалсахам гү? Хамалсаа. Нютаг хүн хадаш хамалсаа. Удаадахи асуудал һанагша. Тэрэ дуушан дуулдаг, альгаа гоёор. Звонок другу хэхээр. Яа, шорон юм шиг. Яаралтай хараг. Үгыл даа, үгыл даа, үгы. А дуушанай дуу. А дуушанай дуу. Түрэл арадаймни домогшо, түргэн гүйдэлтэй хүлэгни, сэхэ урагшаа дуулима доржо, сэдьхэлни баяраар билтарна. Зэ, табадахи асуудални. Буряад дуунай удха хөөрэжэ үгэхэдэм, тааха ёһотойт. Зэ, энэ дуу эхилээд Инна Шагнаева дуулдаг байһан. Һүүлдэнь Эрдэни Батсух дуулдаг болоһон. Юун тухай дуулнаб гэхэдэ, мэдээжэ дуран тухай. Залуушуул нэгэ дуун, дуун дээрэ шүлдэшэхэ юм гү? Харыт, нюурынь. Гаргыш, та гаргыш. Инаг дуран. Үгы л даа, Мүнхэ дуран гэжэ нэрэтэй дуун л даа. Арай, нэрыень шахалыш, хахад шамайе тоолоод үгэхэ юм би. Хэлсээрэй. Зэ, зэ. Болод, энстэ ехэ баярлаа. Зэ, хаанаһаа иимэ үндэр хүбүүн бусаад ерээ бэ? Би Агын нютагай, Ушарбай. Ушарбай бэйби гэжэ. Буряад дуунуудые һайнаар мэдэдэг гүш? Буряад дуунуудые мэдэдэг, яһала шагнадаг. Шагнадаг, минии эжым шагнадаг, гэртээ байхадаа. Зэ, бүгэдэ харагшад, гурбадахи шатамнай эхилхэнь, ядла, «Сахилгаан» гэһэн бүлгэмэймнай гурбадахи хабаадагша ерээ, танилсая, хэн гэжэ нэрэтэй? Дэлгэр. Зэ, Дэлгэр. Но ямар нютагай, юу хэжэ байна, хаанаһаа дуулаад, яагаад тиигээд өөһэд дундаа хөөрэлдөөд, хабаадалсахаяа зүрхэлөөд, тиигээд хөөрөөд үгыт. Би Агын тойрогой, Могойтын аймагай, Догой нютагай өөрөө. Тиигээд гэнтэ нүхэрни бэшэбэ намда. Хабаадахамнай гү, 30000 гэбэ, би тиигэһэн арай. Оюутанда 30000. Удаан хэрэгтэй юм даа. Бодомжолонгүй арай. Тиимэ гэжэ. Тии, тии гэжэ хөөрэлдөөд тээ. Но, тиимэ. Зэ, тиигээд. Юун гэжэ дамжуулга гэжэ даже һураншьегүй баар тиигээд. Гурбадахи шата. Таажа үзэ. Хабаадалсагша дэлгэсэ дээрэ нюужа оруулһан уран зохёол, киногой баатар гү, али газар нютагай нэрэ тааха ёһотой. Түрүүшын юумэ харая. Энэмнай буряад кино. Баринжа байна. Шэл зуугаад байна. Юун байна? Шэл зуугаад байна. Шэл зуугаад байна. Манай буряад кино. Аха. Аха. Харин нэмэбди. Байза, байза, байза. «Чайник». «Чайник», зэ, болоо. Зэ, саашань ябая. Хэнэй нюдэн бэ? Арай даа, или үгы байна? Дуушан, дуушан, дуушан. Дуушан? Аха. Дуушан, дуушан. Иигээд нэгэ 2010-аад онуудаар нэрэнь одоо суутай болоод, шангаханаар би гээшэб гэжэ бүхы хүндэ хуу харуулан хэлэһэн. Буряад хэлэеэ бү мартая, буряад нютагаа үргэе гэжэ дуулан, шүлэг шэнгеэр дуулдаг гү? Шүлэг шэнгеэр. Түргэн шүлэг шэнгеэр. Түргэн шүлэг шэнгеэр. Дуулжа аяга гарангүйгөөр түргэн шүлэг шэнгеэр уншажа. Алихан Дзе. Арай альгаа үгыш. Буруу. Буруу гү? Тээ, хэн байгаа шаа? Хэн байгаа бэ Алихан Дзеһээ урид? Урид? Сергей Биликтуев. Шоу. Алихан Дзе. Урид, урид. Урид? Шоу урид. Тэдэнээ орой, энэ Баяр буряадаараа уншаа. Үгы, хараа. Танай тухай наһатай зон алгүй танихагүй байха. Манай тиимэ. Тиимэ, үгы, алгүйднэ залуу юм аа, бидэ залуу зон танихагүй. Алгүй? Тиимэ, алгүй. Ёлки. Яагаад алгүй Егорые танихаа болёо шэ? Нюдэнь нэгэ жамдал шэнги байгаа. Зэ, эдэ хоёрнай нэгэ зураг болгоод байна юм даа. Һайнаар хаража абаа. Хэдүүд гээшэб гэжэ. Түрүүшынхиинь мэдээ үшөө. Хэн? Байза, байза, байза. Хэн, буряадынь танихаш гү? Үгы, үгы. Ородынь. Аа, ородынь хэн бэ? Тон ород шэ, үшөө. А, ород шэ, үшөө л даа, харин л даа. Аха. Тимур Батрутдинов. Тон зүб даа, тиигээд нүгөөдэнь. Нүгөөдэнь. Манай нютагай хүбүүн л даа. Намшан дээрэ баһа иигээд лэ микрофон бариад лэ, түрэнэрээ дуугаржа баридаг хоёр. Ведущий нэгэ. Хүтэлэгшэ. Хүтэлэгшэ. Үгы, хэн байгаа юм шуу, тэрэ Соловьёв хүн. Ямар Соловьёв? Мэдэхэгүй байгаа юм ааб шэ. Эдэ хахад балл тоолохомнай гү? Эдуард Будажапов гэжэ мэдэхэгүй байгаа. Үгы даа. Тэрэ үеын, харин. Мэдэдэг болохо. Зэ, мэдэдэг бол. Эдуард, хүлисөөрэй, шамайе залуушуул танихагүй. Ши намайе мэдэхэ гүш? Мэдэхэ. Намайе мэдэхэ байна. За, саашань зураг. За, һайнаар бодоод үзэ. Бодомжо байна. Аа. Айгаа үшөө, морин хуур. Зэ. Та бүгэдэн мэдэнэ ха юмта даа. Гурбадахи шата дээрэмнай иимэ гоё хайрсаг байдаг. Тэрэ хайрсаг соо манда юумэ бэлдээд лэ, манай хабаадалсагшада носуулжа туршуулдаг гэжэ. Тиигээд лэ харанхыгаар гараараа юун бэ гэжэ тааха яатай. Тиигээд лэ мүнөө бүгэдөөрөө харая, юун байна. 1, 2, 3. Оо, зэ. Зэ, зэ. Дүмэн хорхой, үшөө, бус, зэ. Бус, бус, бус. Зэ. Зүүн гараараа ороод лэ носоожо туршаад лэ. Баруун гараараа хамаагүй. Хамаагүй. Өөрөө мэдэнэ. Зэ гү. Зэ, зэ. Бус шогорой. На, алиндаа гараараа. Зэ. Зэ, зүүн гараа. Ой. Аха, аха. Ир дээгүүр, дээгүүрынь бүдэрөөрөө бариад. Үшөө, үшөө. Аха. Дээгүүрынь байна гү? Хоргониинь ямар утга юм бэ? Ямар харин даа. Гарыень ямар утга юм бэ даа? Зэ. Зүрхэм амаарам гаршан алдаа. Юм шуу даа. Юун бэ гэжэ таагыш даа. Ора, дижэ. Бууза нэгэ гаргаад эдихэ юм гү? Орой. Орой, шата. Хүгшэндэ хэлэхэ һаамни, иимэ, иимэ шууд дамжуулганууд үшөө ехэ болохын тула тэрэ юм саашаа яажа байг лэ даа. Хүгжэжэ. Зэ, зэ. Зэ, бүгэдэ нютагаархид, дүрбэдэхи шатамнай эхилбэ. Дүрбэдэхи шатада «Элиас» гэһэн наада бүлгэмөөрөө нааддаг ха юм даа. Тиигээд лэ дүрбэдэхи хабаадагшамнай бүлгэмөөнгөө хүүд басагад ябаад ерээ, танилсая. Хэн гэжэ нэрэтэй залуу басаган? Сайн байна. Би Баяна гэжэ нэрэтэйб. Баяна гэжэ нэрэтэй. Ямар нютагай? Агын нютагай. Агын нютагай? Агын. Аа, Агын. Агын Будаланай. А, зэ, Онон голой эрьеын басаган. Уһан буряад хэлэтэй байха ёһотой, тиимэ гү? Тиимэ. Дүрбэдэхи шата. Хонор ухаантан. Хабаадалсагша дэлгэсэ дээрэ зааһан үгэ 1 минута соо бусадтаа ойлгуулха ёһотой. Мүн ород үгэ ба нэгэ үндэһэтэй үгэ хэрэглэхэнь хорюултай. Зэ, манай хөөрхэн басаган, эхилэе. 1, 2, 3. Иимэ жаахан даа хүлтэй. Жаахан даа юм, бишье айдаг. Абаахай. Айдаг. Абаахай. Иимэ шанга, ямар гэдэг бэ? Хатуу шанга. Ещё тэндэ юм суранзан нялдадаг. Суранзан нялдадаг. Гар дээрээ харуулыш. Түмэр. Зүб, зүб. А, харуулыш. Энэхэн юм бэ, хурган. Жаахан сагаан, мартадаггүй. Ямаан. Ямаан. Зүб. Эндэ иигээд байдаг. Ниидэхэ. Үгы, ну, ондоогоор. Нюдэн. Бэшэ, бэшэ. Ну, энэ лэ даа, энэ. Юун гэһэн ши? Саашань хэлыш даа. Саашань. Энэхэн даа юм бэ? Тохоног. Үгы. Гар. А, гар. Үнгэ. Ямар гэдэг бэ? Саашань. Ман энэ юумээр хэлдэг гэбшэ, дуугардаг гэбшэ. Үгы, үгы, үгы. Жаа. Жаа. Дуугардаг гэбшэ, хэлдэг гэбшэ. Зэ. Үгэ. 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 Зэ, Баян дүү басаган. Хэр байгаа бэ наадахада? Яа, һонин байгаа. Хүндэ байгаа гү? Хүндэшэг байгаа. Ойлгуулхада? Ойлгуулхада хатуу. Энэ хормойе юундэ ойлгуулжа яа, тэ? Басагадууд, мүнөөнэй залууда басагадууд одоол хормойе һайса хүлдэг бэшэ аал. Тиигээд. Тэ хүлдэгшэ хормойе? Үгы. Үгы гү? Өөрын хормой. Өөрын байгаа. Байгаа лэ даа, бэлэглээн, а? Тиимэ. Болоо, гэртэхин бэлэглээн, а? И мүнөө Доржо Банзаровай нэрэмжэлтэдэ Буряад гүрэнэй ехэ һургуулида һурадаг юм. Ши жааханһаа багша болохоб гэжэ һанаатай байгаа гүш? Ну, минии аба эжымни тэрэ багша лэ һэн. Тиихэдэнь би баһа тиишээ багша руу орохо һанаа һэм. Зэ, хэр һурнабши таа муха? Һайнаар һурадаг. Зэ, манай буряад арад зон, табадахи шатамнай эхилбэ. «Түхэриг» дамжуулгамнай саашаа үргэлжэлхөөр. Тиигээд лэ «Сахилгаан» гэһэн бүлгэмэймнай хөөрхэн басаган ерэжэ, табадахи шатамнай хабаадалсахыень зүбшөөгыт даа. Танилсая, хэн гэжэ нэрэтэй хөөрхэн басаган? Сайн байна, би Сэндэмэ гэжэ нэрэтэйб. Ямар нютагтай? Баргажан аймагай, Баянгол нютагай. Оо, Баргажан аймагайхиднай одоол гоё, хурса, сэсэн үгэтэй зон байха шуу даа. Табадахи шата. Түргэн шамдуу. Энэ шатада хабаадалсагша 30 секунд соо зургаан ород үгэ буряад хэлэндэ оршуулха ёһотой. Бидэ хэлэбэбди. Зэ. Нэгэн, хоёр, гурба. Сок. Предатель. Смородина. Хищник. Амитан. Колесо. Мөөр. Композитор. Дуу зохёодог. За. Тэ, сок хэлыш даа. Сок бэлэй. Сейчас. Юун гээд хэлдэг даа. За, мүрэн баргана хэр соо юм даа. Хэлдэг тиижэ. Но би мэдэнэ. Хэлээ. За, сок гээшэмнай шүүһэн. Мэдээгүй. Предатель гээд юун гэжэ оршуулха юм? Хара нохой. Үгы. Үгы, сэхэ гараа шаажа хэхэ. Предатель гээшэмнай урбагша. Смородина гээшэмнай үхэр нюдэн. Хищник гээшэмнай арьяатан. Колесо гээшэмнай мөөр. Ганса нэгэ үгэ. Мөөр. Композитор гээшэ таагааш. Дуу зохёогшо. Зүб байна. Яахаб даа, хоёр үгэ таажа абаа басагамнай. Сэндэмэ, тиибэшье яахаб, бэрхэ байнаш. Яаха лэ, оролдожо ябаарай. Тиигээд лэ мүнөө хэлэхэ юумни: сок гээшэ юм бэ? Иимэл даа, залуушуул. Шүүһэн. Шүүһэн. Тэ, мүнөө саашаа буряад хэлэеэ хүгжөөхөө, Буряад гүрэнэй ехэ һургуулида ороод, мүнөө буряад, ород хэлэнэй багша болохо. Тэ, аймагтаа ошоод, тэндэ хүдэлхэб. Ехэ баярые хүсэнэбди, иимэ һайн оюун мүрысөөнүүдые хэхэдэ. Ехэ һонирхолтой байгаа. Иигэжэ одоо саашаа хэжэ ябахатнай болтогой. Зургаадахи шата. Татагад, татагад. Энэ нэмэлтэ шатада хабаадалсагша эхилээд нэгэ сэдэб шэлэжэ абаха. Саашань 30 секунд соо энэ сэдэбтэй холбоотой 10 үгэ хэлэхэ ёһотой. Тиихэдээ үгэ һанажа ядаха гү, али буруу үгэ хэлэбэл, бүлгэмэй хабаадалсагшад булта тоогто сохюулха. Зэ, эрхим хүндэтэ манай телехарагшад, мүнөө залуушуулда нэгэ шата нэмэжэ, халта наадаха, хүхихэ саг ерээ. Тиигээд лэ манай нүхэр хүбүүн Виталий Ханхалаев «Baikal Games» гэһэн бүлгэмөөрөө мандаа иимэ наадан хэмдээ бэлэглэбэ. Тиихэдэ мүнөө залуушуултай наадажа туршахабди. Зэ, эндэ. Зэ. Зэ, байжа гарай. Юу байна? Эдеэ хоол тухай. Нэгэн, хоёр, гурба. Бууза, шарбин, талхан, лапшатай шүлэн. Юун? Ород үгэ хэлэжэ болохогүй. Юун? Шүлэн, бообо, зөөхэй, тоһон, талхан, жэмэс. Зэ. Хэлээ, хэлээ. Үрдеэ гү? Хэлээш, хэлээш. Үрдеэ, үрдеэ, альга даши. Зэ, үрдеэ, үрдеэ. Үрдеэ, үрдеэ. Шо сахим гү? Так-то гоё массаж. Гоё байна. Ну. Зэ. Бүгэдэ манай телехарагшад, залуушуулнай иигээд тоогто сохюулха дуратай байна, һонин байна. Зэ, наадажа хүхеэ гүт, залуушуул? Хүхеэ. Зэ, Бадан, бэрхэ байнаш. Аха. Бүлгэмэйнгөө ахалагша байна гүш? Тиимэ, аха. Зэ, тиихэдэ иигээд залуушуул бэрхээр иигээд лэ сугтаа нэгэдэжэ, буряадууд, ямар нютагайбши, хаанахибши гэлдэнгүйгөөр, элдэб нютагһаа суглараад лэ, иигээд лэ нүхэдүүд болоод лэ, иигээд дундаа буряадаар хөөрэлдөөд лэ, буряад наадаяа наадаад лэ. Одоо залуушуулаа иигээд дээшээ ургажа ябахада буряадаар заагаад лэ, саашань хэлэеэ үргэлжэлүүлээд лэ, буряад хэлэеэ мартангүй ябахатнай болтогой, залуушуул. Тиимэ гү? Тогтохон болтогой. Зэ. Тиигээд лэ залуушуулнай дүүргээ. Үгы, хэлыт даа. Шадал, шадалтайхан моримни, түргэл, түргэл, түргэл саһан моримни. Тээ мэндэ, тээ мэндэ, танилсаһан инагни, тээ тэндэ, тээ тэндэ, талдаа.